Thailand. Dawh lo, spa. Thailand spa. Tawi siam e. Thailand ah khawng mi ka sam tem ding khan. Pui thau hau tiang te. Pui don te. Pui te te na de. Te rang hi bang bel tla hi. Lim ro maw? Lim lo re. Oh, lim lo re. Jing no. Kol di sam rup pin khi lai it fur ke. Arok se ta se kham pa lo kha. Zan zu zan dek a suar ro kha. Ahon sual kite. Za na che na sai na. Lim ro maw? Lim. Lim ta em. Rak me chu, maw yan. Kiak bang me chu. Che, ko ni thok thok was arok se la che la, te la. Ni kom chu, che de puat puat pit bik mi chu. Hi bang ma tu thak la. Nang nuak mi da maw. Pi bak e. Pi bak. Na mi chu bak, ko ni ko ri ka ka. Dai du me ba ka ko na. Bawm hawlh lam e. Thailand hawlh pa hawlh ter bang maw. Thalak la, among tong na ko. Mat ding. Among tong na ko, thalak. Keng lo lo kha. A dum de, a chin. Khoi ti han. Oh. Che. Khoi do ti wa thang thang. A lian dau mi. Tam. A ni min hon ze thlap a ni hi a. Ai, pui, pui, ta, ta, ni, pui, ta, ta, put ma. Mo tu. Mi je je na de. Pakhat lawh tha le tu. Sam hi tam si. Tam si. Sai ang ke. Masa thiam mi. Ka uak kha na kha ngai bang kha kuak kha. Ka ngawng hut nak pek pek le. Ngawng hut nak pek pek le. Kumoi ti um maw se tak a kha na. A lim maw tana. A lim maw re. A lim maw re ma. Bak phun mi tu kha. A lim maw ma. Bak phun mi te. Bak phun mi la maw. Mu te re, chiang dai kho. Bak phun mi tu ki zak. Wei, chen na ang ka ni bro, no. A nu ang. Pen zo hi. Open zo hi. Ka bo. A lim maw. Ni nak bak phun dap. Ni mi pat bak phun dap me. Kal kal ro te. Dang dang tong. An dal ti bak bak. Bak phun ni ma bak. Now. Pek ta. Pek ta, oh. A lim ro maw? Pek ta, pek ta. Mama. Lim ro. A lim ro re, chetak te. Oh. Nangmah si, dawh lo mi chu le. Dawh pui a bang cham mai, tan bul. Customer nih ngâk tuk na lo. Dawh, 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 dawh tu ve, dawh, lekat dawh ve. Ek bang har um zai. Maw te. Whenever baby, baby, baby. Apa tu mo dong kelak ah. Apa ni he? Um. Phone ko um lo. Achayo ta ko phone ke. Phone ni kita hai yang kita ni. Hi mi phone um. Apa ni he? Hai kem ni, kem ni, kem ni. Lai ṭha tuk la. Ik um la kha. Phone ni.